လၢယၣ်ရံၣ်ခၢၣ်နီၣ် ဝ့ၢ်ဒီၣ်မွဲ အ့မ့ၢ်ဒဲး ဝၤကမၣ်ဝ့ၢ်ဒီၣ်ဖၢ ကဘၣ်မၤသုးခီၣ်ဆၢၣ်သုးစမါအဂၤ ကတဝၢၢ်နီၣ်ယဲၢ်ဂၤ ဘၣ်အီစဖးနီၣ်အဂ့ၢ် ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ. သုးခီၣ်ဆၢၣ်ဒုးနဲၣ် ဘၣ်မၤသုးစမါတနီၣ်ဂီၤလၢခဲ အသးအီၣ်ဆၣ်ထၢၣ်လၢ 18 န့ၣ် ထီၣ်ဆူလၢ 35 န့ၣ် ပခွါလၢဖးယီၤ ကတဝၢၢ်နီၣ်ယဲၢ်ဂၤ ဘၣ်အီစဖးနီၣ်အကၠိ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ. 12 တၢ်သးအိၣ် စပၢဆၢၣ်ခိၣ်နၢ်ကိး စးအီၣ်ကီၢ်လီၤ ထီၣ်ကိး ကဘၣ်အီစဖးအဂၤလီၤဝ့ၢ်လီၤ. လၢနနၢ်တဝၢၢ်နီၣ်ဂ့ၤနၢ်ဂၤအံၤ စပၢဆၢၣ်ခိၣ်နၢ်လီၤနီၣ်ဘိ ပဆါဒဲးသးဘၢၣ်ဘူၣ်သ့ၣ်အီၤမွဲနီၣ် အဝ့ၢ်သ့ၣ်ကကိးဝ့ၢ်အဂၤ ပဆါခလိပနီၣ်အီၣ်နီၣ် လီၤဂာ်ကထီၣ်နံၣ်ထီၣ်စရီဂီၢ် ကအမၤမၤသုးစမါနီၣ်အဂ့ၢ် အ့မ့ၢ်ဝ့ၢ်ဒီၣ်ဖၢ လ့စးအီၣ်ကီၢ်ပူၤလၢဂၤ လီၤဆူလၢ R2K အီၤအသိး ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ. စးထီၣ်လၢလါဖ့ၤဘြူၤအ့ရံၤ 12 တၢ်နီၣ် သုးခီၣ်ဆၢၣ်နီၣ် လၢအ့မ့ၢ်ဒဲး ဝၤကမၣ်ဝ့ၢ်ဒီၣ်ဖၢ စပၢဆၢၣ်ခိၣ်နၢ်ရိဘၢၣ် သုးခီၣ်ပဆါလၢဖးဂီၢ် ကဂ့ၢ်နီၣ်ကဂၤ ဘၣ်အီစဖးနီၣ်ဂီၢ် ကၢၣ်ထၢၣ်အံၤ ခမျၢၣ်သုးအဖုၣ်နီၣ်အကၠိ လၢဝၢၣ်ဘူၣ်သ့ၣ်အီၤ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ. ပတဝၢၢ်ကဒုးယၤအဂၤ ပကဘၣ်မၤသုးစမါအကၠိ လီၤကၠၢ်ဝ့ၢ်လီၤ. လၢနနၢ်စှၤစှၤမူၣ်သ့ၣ်နီၣ် အဝ့ၢ်သ့ၣ်ကဘၣ်မၤသုးစမါအကၠိ သးခိၣ်ဆၢၣ်အီၤနီၣ်အဂ့ၢ် အီၣ်လၢအ့မ့ၢ်ဝ့ၢ်စှၤမူၣ်လၢဂၤ လီၤလၢ R2K အီၤနီၣ်လီၤ. မွဲဃုာ်ဒီးမၤစၢၤကီး ခမျၢၣ်ကဘၣ်မၤသုးအဖုၣ်ယီၤအဂၤ စးထီၣ်လၢလါဖ့ၤဘြူၤအ့ရံၤ 17 တၢ်နီၣ် စးထီၣ်သုးကီၣ်ဝ့ၢ်ယိဂီၢ် ကကိးခမျၢၣ်သုးစမါအဖုၣ်အဂၤ ဝ့ၢ်ဒီၣ် လၢဝၢၣ် တဝၢၣ်ဖၢ နၢၣ် CDM စကိၣ်စဘၣ်သံ ပမၤစဖူလဖး စးအီၣ်စးအီၣ်ချ့ ပမၤစဖူလဖး ထီၣ်ထံဂီၢ်လဖး မၤသံၣ်မံၤဘူၣ်လဖးဒဲး ဆှါခ့ယဲၢ်အဖုၣ်ဂီၢ်လဖး သုးခီၣ်ဆၢၣ် စပၢဆၢၣ်ခိၣ်နၢ်လဖးဒဲး သုးခီၣ်ဆၢၣ်အသးဘၣ်လၢဃိ မိၢ်ဖးခမျၢၣ်လၢဖး ပာ်ဆၢၣ်အကၠိ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ. လါဖ့ၤဘြူၤအ့ရံၤ 13 တၢ်သးအိၣ်မွဲ လၢမ့ၣ်ကၣ်စ့တဝၢၣ်အီၤ သုးကဘၢဒဲး ထဲကိးန့ၢ်သးဘၢၣ်ဘူၣ်အဂၤ 40 ဒဲးဂ့ၢ် လၢဝၢၣ်ဘူၣ်သ့ၣ်အီၤ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ. သုးခီၣ်ဆၢၣ်ကကိးဆၢၣ်ဝ့ၢ်ခမျၢၣ်သုးစမါအဖုၣ်ဘၢၣ် မူဝ့ၢ် ညီဒိ ပဲတနီၣ် ဟံၣ်သရၣ် မၠၣ်အီၣ် ကၠၢၣ်က့ တနူဖၠူၣ် အ့မ့ၢ် ညီမၠၣ် ဖၠၣ်ဘိ ဒ့တယဲၣ် ကၠဲးလး ကၠီကိးဒဲး မီၣ်လမၠဲၣ် ကၠိဘၢၣ် တဝၢၣ်လဖး အါဒၣ်စၢၣ် ကဒုးထးဂီၤယိအကၠိ ပိာ်ဆဲးလိာ်သုးခီၣ်ဆၢၣ်လၢဂၤလီၤအသိး ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ.